رازی تو، باریکە و رازی من، باریکە و رازی تو، باریکە و رازی من. ئای کۆر بێ هناسم، خانم لە دوای باڵی تو، جەماڵ لە دوای باڵی تو. ایالت متحده حمیدوند به سلامتی. چیف موسیقی سناتور آرپی‌جی، سی‌ان‌تی، امین غلامیاری به سلامتی. حمیدوند به سلامتی، خانواده حمیدوند و شادمان. حمید، برادر کی؟ مایشان، مرسی مایشان جان. ئێ، ئای لە خوەنداوایە، وەڵا بگوڵە جاڵەدی، رێ هەر نەمەڵە تەمام، وەڵا چواردە ساڵەدی، رێ هەر نەمەڵە تەمام، وەڵا ئای چواردە یارە ساڵە. سەلامە. هەی باریکە و رازی تۆ، باریکە و رازی من، باریکە و رازی تۆ، باریکە و رازی من. ئای کۆر بێ هناسم، خانم لە دوای باڵی تۆ، بێهنام لە دوای باڵی تۆ هەسا. شادی چماسر به سلامتی. هدایت به سلامتی، یکی یکیشان. حامد، حامد پسر عمو عزیز عشقه، برو دیس. شادی چماسر، شادمان، 5 هزاری، 5 هزاری. حسین حمیدوند، دایی شیر فرهاد. حمیدوند عزیز، مرسی. سرهنگ سهرابی، سرهنگ خوش اومدی. اموال شادمان، دایره شادمان، کل فامیل دانه در نشو. ساکنان محترم خلیج همیشه فارس، خلیج نهاوند. ئای ئەمرایی بە خۆشی. وەڕامی سلیمانی ڕەشید. دەی، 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 دەی. هادی به سلامتی و هنرمند امین غلامیاری، ادریس فرامرزی، منم میلاد. مێرسی هادی گیان. آرمین فیلم، سناتور تکرارنشدنی مصطفی فصیح، امین محمدی. پشت بە چلۆ من، داڵێ تۆ کیشەتەوە. ئای پشت بە چلۆ من، داڵێ تۆ کیشەتەوە. ئای ڕیشەی جەرگەکەم، داڵێ تۆ کیشەتەوە. ئای ڕیشەی جەرگەک، داڵێ تۆ کیشەت. هەر باریکە و ڕازی تۆ، باریکە و ڕازی من، باریکە و ڕازی تۆ، باریکە و ڕازی من. ئای کۆر بێ هناسم، خانم لە دوای باڵی تۆ، بێهنام لە دوای باڵی تۆ. مهرشاد و پیمان، برادر کی؟ امیرعلی و امیرمحمد عشقه، مرسی. بگو آقا، تعارف نکن برا. مهدی پیشی، خوش اومدی. یالا. اثرات فرزاد، افتخار مهدی گربه، مرسی. مهدی تاسیساتی، سناتور کرم حمیدوند، سناتور کرم حمیدوند عشقه. عمو کرم یه دانه، سالیان، سناتور شادمان. مهدی و خلیل، امیر فرزاد، پول داده، پول. هزاری داری برا. بیا، بیا. تەمام کوردەیلی کرماشان بە سەلامەتی، مەردان گیڵان غەرب. ئای لە خوەنداوایە، وەڵا بگوڵە جاڵەبی، ئەرێ هەر نەمەڵە تەمام، ئەکبەر چواردە ساڵەبی، ئەرێ هەر نەمەڵە تەمام، دەی، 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 دەی. ئەمین غوڵامیاری. باریکە و ڕازی تۆ، باریکە و ڕازی من، باریکە و ڕازی تۆ، باریکە و ڕازی من، ئای کۆر بێ هناسم، خانم لە دوای باڵی تۆ، خانم دۆر لە باڵی تۆ. ماشینی خدا به سلامتی کیه؟ دردی، دردی ماشینی خدا عشقه. چوار مەسلە شیر. نادری و حمیدوند به سلامتی. ممد نادری به سلامتی. طایفه چی، محترم، سازی؟ حمیدوند. برو نادری جان. بگیرە چوار. شاداماد آینده، انشاالله به سلامتی اکبر. شیر کر لر خلیج فارس. ئەو دەشو دەرد دارم، ئای بری بری بری، دەردەکەم بی دوایە، ئای بری بری بری، لە پرگریگان و زانیم، ئای بری بری بری، جوان ڕوژن خەونایە، ئای بری بری بری، برا بری بان، بری بان، بری بان، بری بان، ئای بێرە نازدارەکەم، گەرمەتانی نەبڕوا، ناچاری بارەک، گەرمەتانی نەبڕوا، ناچاری بارەکە. سرهنگ عشقه، سرهنگ عشقه. جەماڵ. دەی، دەی. برای مادر به سلامتی، امونی خدا. سازی بگیر. راننده ایسوزو عشقه. راننده ایسوزو به سلامتی شادمان، خاندان محترم حمیدوند عزیز. ئێستا زۆریە پێشکەش کردن سەر چۆن. حمیدوند، ایالت متحده حمیدوند در خلیج فارس. اسد، کلی معقول، شیخ حسین، دایی کرم، حاجی ممد برات، حاجی نوخ برات دوز. سرهنگ و ممد. سرهنگ. شافر شاه فرهاد عشقه. فرهاد، برادر، 500 بیناش، هی، دو، دو، دو. هادی به سلامتی، فرهاد ترکاشوند. محمد نادری، آقا پول نریز، آقای محترم. محمد نادری به سلامتی شاداماد. عجب پیله می‌باره ایره. دی، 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 شاداماد. شاداماد. شاد، شاد، شاداماد به سلامتی. خانواده حمیدوند عزیز. هرچه باجناق خوبه، نوژیان باجناق. هرچه برادرزنه، ایشون از او. حاج محمدمراد عشقه. خانما! هی، هی. پسر شادی عشقه، مرسی. از طرف کی؟ اسمه. مهدی حمیدوند عشقه. از طرف کی؟ اسمه. حسین حمیدوند برای شیرخواره‌های حمیدوند عزیز. سام فرهاد، سام فرهاد به سلامتی. فرهاد ترکاشوند به سلامتی. سام. بکر گریان.